थाकी बाई की भोसी थाकी। दुकान में काने भोसी भरवा रही थी? तेरी बाई के गाले, तेरी बाई के क्या कागला काट के ले जाती? लपूड़ी की, माँ की गाल देती हमको। साले का अभी कट्टा निकाल के खोपड़ी विकर विकर कर देती, तेरी माई जी के पेट्रोल भराए थे। थाकी बाई के गाले थाकी, मो गाळा दे रिया कर थी। डब। थाकी माय ही की दुआ मु। अरे, अरे, कसंदा, कसंदा, असं काई करे? अरे, अरे, डब, डब, डब। अरे यार, मारा हाळा पेला तो दुकान में पड़ रही, मैं तो ऊपर दी मो गाळा दे रही। तेरी बाई के तेरी, पेला गाल तो तूने दी थी ना। फिर बोल रहा है, थारी बाई के थारी तो। अरे, अरे, डब कसंदा डब, ई तो बापड़ा दुबई से आया अपने भारत में घूमवा। अबार ई तो बीड़िया पीता हिंकी राल तो ये थारा सामान का पैसा हम देवा दूंगा, अबार डब तो सही। लो रे, पैसा दो आना का।